بچن ہٕنٛدِ صحتُک خیال تھٲوِتھ ہٮ۪کو أسۍ گرس منٛز سپیشل تہٕ مزٕدار فروٹ آیس کریم بنٲوِتھ۔ دۄیو فروٹو سۭتۍ بناوٕ بہٕ زٕ قٕسم آیس کریم۔ بیٚیہِ بناوو سپیشل تہٕ کریمی ٹیکسچر واجیٚنۍ سموٗدی، یُس زن بچن سٮ۪ٹھٕے پسند چھِ یِوان۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وۄمید چھم زِ تُہۍ سٲری ٲسِو بصحت تہٕ سلامت۔ اللہ تعالیٰ تھٲیِن تۄہہِ تہٕ اَسہِ پننِس حفظ امانس منٛز۔ مےٚ نیوٗ یہِ ڈریگن فروٹ تہٕ یہِ چھُ دٮ۪لہٕ ہن زٕلِتھ کتراوُن۔ تہٕ کتراونہٕ پتہٕ چھُ یہِ ترٛاوُن مِکسرس منٛز۔ اتھ سۭتۍ چھِ مزید تہِ کینٛہہ اِنگرٛیٖڈِیَنٹ ایڈ کرٕنۍ۔ مےٚ چھِ وۄمید زِ تُہۍ وٕچھِو ویٖڈیو ٲخرس تام تہٕ گرِ بنٲیِو بچن کیو بڑٮ۪ن خٲطرٕ یہِ سپیشل تہٕ مزٕدار آیس کریم۔ مِکسر کِس جارس منٛز ترٛاونہٕ پتہٕ چھُ اتھ ترٛاوُن اوم دۄد۔ أکِس ڈریگن فروٹس ہٮ۪کو أسۍ اوٚڑُے کپ تہِ اوم دۄد ترٲوِتھ۔ وۄنۍ گوٚو، بہٕ ترٛاوٕ یہِ مِلک پاوڈر اَتھ منٛز زیادَے پَہَن، اس لیے ترٛوو مےٚ 1 کَپ اَتھ منٛز اوم دۄد تہٕ بیٚیہِ ترٛٲے مےٚ اَتھ 7-8 چمچہٕ مِلک پاوڈر تہٕ اَمہِ علاوٕ ترٛوومَس یہِ کنڈنس مِلک 3-4 چمچہٕ تہٕ اَمہِ علاوٕ چھِ ہٮ۪کان اَتھ منٛز یہِ فرٛٮ۪ش کرٛیٖم تہِ ایڈ کٔرِتھ، یا اگر تۄہہِ دۄدٕچ مَلٲے آسہِ، سُہ تہِ ہیٚکِو تُہۍ اَتھ منٛز ایڈ کٔرِتھ۔ تہٕ اَمہِ پَتہٕ چھُ اَتھ سٕموٗتھ لِکوِڈ بَنان، یُس زَن پَتہٕ آیس کرٛیٖم مولڈَن منٛز ترٛٲوِتھ تیٖتِس کالَس فرٛیٖز چھُ کَرُن، ییٖتِس کالَس یِم پوٗرٕ پٲٹھۍ فرٛیٖز گژھن۔ تُہۍ چھِو وٕچھان یَپٲرۍ کِنۍ مےٚ بَنوو یہِ لِکوِڈ تہٕ یہِ ترٛوو مےٚ یِم اَتھ آیس کرٛیٖم مولڈَس منٛز۔ وۄنۍ اگر تۄہہِ نِش یُتھ آیس کرٛیٖم مولڈ آسہِ نہٕ، تُہۍ ہیٚکِو گِلاسَس منٛز تہِ بَنٲوِتھ۔ تہٕ اَمہِ پَتہٕ چھِ اَتھ آسان سِٹِک لاگٕنۍ، چوٗنٛکہِ یَتھ آیس کرٛیٖم مولڈَس چھِ مےٚ پلاسٹک سِٹکہٕ اورَے سۭتۍ۔ تہٕ چوٗنٛکہِ بَچَن گژھِ اَتھ آیس کرٛیٖم بازرُک ہیوٗ لُک یُن، تہٕ تیٚلہِ چھِ تِمَن زیادَے پَسنٛد یِوان گۄڈٕ وٕچھنہٕ سۭتی، تہٕ اَدٕ چھِ تِم کھٮ۪وان۔ تہٕ یَتھ آیس کرٛیٖم مولڈَس چھِ مےٚ پلاسٹکٕچ سِٹکہٕ تہِ سۭتۍ۔ وۄنۍ گوٚو، یِم پلاسٹکٕچ سِٹکہٕ کَرٕ نہٕ بہٕ اَتھ منٛز استعمال کینٛہہ، یِمَن منٛز کَرٕ بہٕ یِم سِٹکہٕ استعمال، یِم زَن بازرٕچَن آیس کرٛیٖمَن منٛز چھِ آسان۔ وۄنۍ گوٚو، کانٛہہ تہِ آیس کرٛیٖم بَنٲوتو، یہِ چھِ پٮ۪ٹھٕ آسان گۄڈٕ پوٗرٕ پٲٹھۍ کَوَر کَرُن، چاہے ایلمونِیَم فایلہٕ سۭتۍ، یا اگر نہٕ ایلمونِیَم فایل آسہِ تہٕ کلِنٛگ ریپ سۭتۍ تہِ چھِ أسۍ یہِ ہٮ۪کان بالکل اَصٕل پٲٹھۍ ٹایِٹ کَوَر کٔرِتھ۔ تہٕ اَمہِ پَتہٕ چھِ اَمی طریٖقہٕ اَتھ منٛز یِم سِٹکہٕ لاگنہِ، تہٕ یہِ آیس کرٛیٖم چھِ تھاوٕنۍ فرٛیٖزرَس منٛز تیٖتِس کالَس، ییٖتِس کالَس یہِ پوٗرٕ پٲٹھۍ سیٹ گژھِ۔ اگر تُہۍ اَکہِ لَٹہِ گَرَس منٛز یِژھ آیس کرٛیٖم بَنٲیِو، تہٕ تُہٕنٛدۍ بَچہِ منٛگَن بار بار یِہوٚے آیس کرٛیٖم۔ تِم وٕچھَن تہِ نہٕ بازرٕچ آیس کرٛیٖم کُن، تیٖژاہ چھِ یہِ مَزٕدار تہٕ سپیشل بَنان۔ وٕچھتو تُہۍ، فرٛیٖزرٕ منٛز نٮ۪بَر کٔڑِتھ چھُ اَتھ آیس کرٛیٖم مولڈَس آسان نیٚبٕرۍ کِنۍ آب ترٛاوُن، نَتہٕ چھُ آسان یہِ رَژھِ کھنٛڈِ تھاوُن 1-2 مِنٹَن ریسٹَس، تہٕ أتی چھِ یِم آیس کرٛیٖم اَمہِ منٛز بالکل اَصٕل پٲٹھۍ نیران۔ ماشاء اللہ، ماشاء اللہ، تُہۍ وٕچھتو، میٲنِس مولڈَس منٛز چھِ مُختٔلِف ڈِزایِن بَنان یِمَن آیس کرٛیٖمَن۔ ڈرٛیگَن فرٛوٗٹٕچ یہِ آیس کرٛیٖم چھِ وٕچھنَسٕے منٛز ییٖژاہ اَٹریکٹِو باسان، تہٕ اَمیُک ٹیسٹ چھُ لاجواب۔ تُہۍ ییٚلہِ یہِ بَنٲیِو تہٕ کھیٚیِو، تُہۍ ؤنِو زِ گۄڈٕنِچ لَٹہِ کھیٚیہِ زِندگی منٛز ییٖژاہ مَزٕدار آیس کرٛیٖم۔ وۄنۍ وٕچھتو أسۍ کِتھ کٔنۍ بَناوو کیلَن ہٕنٛز آیس کرٛیٖم۔ یہِ آیس کرٛیٖم تہِ چھِ بَچَن کیو بَڑٮ۪ن سٮ۪ٹھٕے پَسنٛد یِوان، تہٕ بیٚیہِ چھِ اَمہِ قٕسمٕچہِ آیس کرٛیٖمہٕ صحتہٕ باپَتھ کٲفی مُفیٖد، چوٗنٛکہِ بَچہِ چھِنہٕ مانان آز کَل فرٛوٗٹ کھیوٚن کینٛہہ، تِمَن چھِ جَنٛک فوٗڈُک عادت گوٚمُت، تہٕ اَمہِ طریٖقہٕ ہٮ۪کو أسۍ تِمَن فرٛوٗٹ دِتھ تہٕ تِم کھٮ۪ن بَڑٕ شوقہٕ سان۔ یِم کیلہٕ ترٛایہِ مےٚ یَتھ مِکسَرَس منٛز، تُہۍ ہیٚکِو زٕ، ژور یا شےٚ کیلہٕ تہِ۔ سۭتی کوٚرمَس اوٚڑ کَپ اوم دۄد تہِ ایڈ۔ مِکسَر چھُ تیٖتِس کالَس چلاوُن، ییٖتِس کالَس اَتھ سٕموٗتھ ٹیکسچر ییہِ۔ چھِو وٕچھان، ماشاء اللہ، ماشاء اللہ۔ وۄنۍ اوٚن مےٚ یہِ ڈارٕک چاکلیٹ۔ اَتھ چاکلیٹَس کَرو یِتھَے کٔنٮ۪تھ لۄکٕٹۍ لۄکٕٹۍ پیٖس۔ تہٕ اَمہِ علاوٕ چھِ أسۍ اَتھ منٛز ہٮ۪کان ڈرٛاے فرٛوٗٹ تہِ استعمال کٔرِتھ، تہٕ ڈرٛاے فرٛوٗٹ تہِ چھِ صحتہٕ باپَتھ سٮ۪ٹھٕے مُفیٖد۔ تہٕ یہِ ڈارٕک چاکلیٹ تہِ چھُ صحتہٕ باپَتھ کٲفی مُفیٖد بنسبتِ باقی نقلی چاکلیٹو نِش۔ یَتھ کیلہٕ آیس کرٛیٖم منٛز نہ چھِ کنڈنس مِلک ترٛاونٕچ ضوٚرَتھ تہٕ نہ چھِ اَتھ منٛز کھنٛڈ ترٛاونٕچی ضوٚرَتھ۔ گۄڈٕنِچ یُس مےٚ آیس کرٛیٖم بَنٲو، تَتھ منٛز کوٚر مےٚ کنڈنس مِلک ایڈ۔ یَتھ منٛز کوٚر مےٚ صرف دۄد، کیلہٕ تہٕ بیٚیہِ یہِ چاکلیٹ تہٕ بیٚیہِ یہِ ڈرٛاے فرٛوٗٹ ہن ایڈ۔ بادام گوجہِ آسن یا کانٛہہ تہِ گوجہِ، کاجوٗ آسن، تِم تہِ ہٮ۪کو أسۍ اَتھ منٛز ترٛٲیِتھ۔ وۄنۍ کَروکھ یِم باولہِ منٛز ترٛٲیِتھ ٹھیٖک پٲٹھۍ مِکٕس تہٕ اَمہِ پَتہٕ ترٛاووکھ کُنہِ ڈَبہٕ ہٕنۍ منٛز، گِلاسَس منٛز، کَولہِ منٛز، یُس تہِ تۄہہِ اَویلیبٕل آسہِ۔ اَمہِ پَتہٕ چاہے تُہۍ یہِ ٹھنٛڈَے یوت کٔرِو تہٕ بَچَن دِیِو، یا تُہۍ اَتھ پوٗرٕ پٲٹھۍ فرٛیٖز کٔرِو، یہِ چھِ تُہٕنٛز چویِس۔ وٕچھتو، ماشاء اللہ، ماشاء اللہ، یَتھ ڈَبہٕ ہٕنۍ منٛز ترٛوو مےٚ یہِ سورُے مِکسچَر تہٕ اَمہِ پَتہٕ کَرَن بہٕ یہِ ایلومینیم فایلہِ سۭتۍ کَوَر۔ اَکھ کَتھ گٔیَم مٔشِتھ وَنٕنۍ، کیلہٕ چاہے زیادٕ پَپہِ آسَن، چاہے ہَنا دَرِ آسَن، تَمہِ سۭتۍ چھَنہٕ پٮ۪وان فرق کینٛہہ۔ مےٚ آسہٕ اَکھ زٕ دۄہ برونٛہہ یِم کیلہٕ تھایمَژٕ أنِتھ تہٕ یِم آسہٕ ہَنا زیادَے پَہَن پَپیمژٕ۔ یہِ کیلَن ہٕنٛز آیِس کرٛیٖم تہِ چھِ بَڑٕ سٕپیشَل تہٕ مَزٕدار بَنان۔ یِم آیِس کرٛیٖم ہٮ۪کو أسۍ مہمانَن برونٛہہ کَنہِ تہِ پیش کٔرِتھ۔ بیٚیہِ چھِ یہِ کیلَن ہٕنٛز آیِس کرٛیٖم شُگَر فرٛی تہِ۔ اَتھ منٛز ہٮ۪کو أسۍ پنٛنہِ چویسہِ مُطٲبِق ڈارٕک چاکلیٹ تہٕ ڈرٛاے فرٛوٗٹ استعمال کٔرِتھ، زیادٕ یا کَم تہِ۔ اَمہِ پَتہٕ کوٚر مےٚ اَتھ یہِ ایلومینیم فایلہٕ سۭتۍ پیک تہٕ اَمہِ پَتہٕ تھوٚومَس ڈَکنہٕ دِتھ تہٕ یہِ تہِ تھاوُن فرٛیٖزرَس منٛز تیٖتِس کالَس، ییٖتِس کالَس یہِ ہَنا ٹھنٛڈٕ گژھِ یا پوٗرٕ فرٛیٖز گژھِ، یِژھ تۄہہِ آسہِ پَسنٛد، تَمے حِساب ہیٚکِو تُہۍ پنٛنہِ پَسنٛد پٮ۪ٹھ بَنٲیِتھ۔ فرٛیٖزرَس منٛز تھاونہٕ پَتہٕ ییٚلہِ یہِ آیِس کرٛیٖم تہِ پوٗرٕ پٲٹھۍ فرٛیٖز گٔیہِ، مےٚ کٔڑ یہِ اَمہِ منٛز نٮ۪بَر تہٕ پَتہٕ تھٲو مےٚ یہِ کینٛہَس ٹایمَس ریسٹَس، تاکہِ یہِ گژھِ ہَنا سافٹ۔ ماشاء اللہ، ماشاء اللہ، وٕچھتو تُہۍ یہِ دوٚیِم آیِس کرٛیٖم تہِ کۭژاہ سٕپیشَل بَنے یہِ۔ اَتھ چھُ تیوٗتاہ ٹیسٹ یِوان، بہٕ کیٛاہ وَنہٕ تۄہہِ۔ خوٗبصوٗرت باولَن منٛز سٔرٕو کرنہٕ پَتہٕ ہٮ۪کو أسۍ گرمہٕ کالَس منٛز مہمانَن ہُنٛد دِل تہِ اَمہِ آیِس کرٛیٖم سۭتۍ رَنٛزنٲیِتھ تہٕ پنٛنٮ۪ن بَچَن ہُنٛد دِل تہِ ہٮ۪کو أسۍ اَمہِ سۭتۍ خۄش تھٲوِتھ۔ خاص کَتھ چھِ یہِ زِ پنٛنہِ گَرِ اگر اَسہِ محنتٕے پیٚیہِ، تیُتھُے بَچَن سٲنۍ بَچہِ واریاہو تکلیٖفو تہٕ بٮ۪ماریو نِش۔ ہوم میڈ یُس أسۍ کانٛہہ تہِ چیٖز چھِ بَناوان، یہِ چھِ پرٛزرویٹِو فرٛی آسان، تہٕ یِم آیِس کرٛیٖم ہٮ۪کو أسۍ فرٛیٖزرَس منٛز تھٲوِتھ تہٕ دۄن ژۄن دۄہَن پٮ۪ٹھ اگر اِکوَٹَے تہِ بَناوو تہٕ چَلہِ۔ وۄنۍ چھِ مےٚ بَناوٕنۍ سٮ۪ٹھٕے کرٛیٖمی ٹیکسچَر واجیٚنۍ تہٕ مَزٕدار سٕموٗدی، یَتھ زَن بَچہِ چھِ، بَچہِ یٲتۍ نہٕ کینٛہہ بلکہِ بٔڑۍ تہِ چھِ اَتھ کٲفی زیادٕ پَسنٛد کَران۔ یہِ ڈرٛیگَن فرٛوٗٹ کَرون کَٹ، اَمہِ پَتہٕ ترٛاوون یہِ مِکسَر کِس جارَس منٛز تہٕ یِم کیلہٕ ترٛےٚ یا ییٖژاہ تۄہہِ بَناوٕنۍ آسہِ سٕموٗدی، تَمے حِساب ہیٚکِو تُہۍ نِتھ کیلہٕ تہٕ ڈرٛیگَن فرٛوٗٹ۔ مےٚ ترٛایہِ یَتھ منٛز یِم ترٛےٚ کیلہٕ تہٕ اَمہِ پَتہٕ ترٛوومَس کَنڈَنٕسڈ مِلِک اَکھ زٕ چمچہٕ تہٕ اَمہِ پَتہٕ ترٛاووس وۄنۍ دۄدٕ کَپ ہن اَکھ۔ اَمہِ علاوٕ ترٛاووس یِم شیٖنٕکۍ کیوٗب زٕ ژور تہِ اوٗرۍ۔ مِکسَر کِس جارَس کَرو ڈَکنہٕ بنٛد تہٕ لاگون مِکسَرَس پٮ۪ٹھ۔ یَپٲرۍ کِنۍ نی مےٚ زٕ گِلاس تہٕ زٕ قٕسٕم نیوٗ مےٚ یہِ چاکلیٹ تہٕ لِکوِڈ چاکلیٹ۔ یِمَن دۄنوٕنی گِلاسَن لَگاوو أسۍ تھوڑا سا چاکلیٹ تہٕ اَمہِ سۭتۍ چھِ یہِ بَنان سٮ۪ٹھٕے اَٹریکٹِو تہِ، بیٚیہِ چھِ مَزٕدار تہِ بَنان۔ مَزٕدار بَنے اَمہِ چاکلیٹ وَرٲے تہِ۔ وۄنۍ گوٚو، یِتھ کٔنۍ چھِ بَچَن زیادَے پَہَن پَسنٛد یِوان، ییٚلہِ اَتھ سجاوٹ آسہِ کٔرِتھ خوٗبصوٗرت اندازَس منٛز، ییٚلہِ أسۍ بَچَن برٛونٛہہ کَنہِ تھاوو یہِ۔ اَتھ سٕموٗدی گِلاسَس کُن وٕچھتھٕے گژھِ تِہُنٛد دِل خۄش تہٕ بَچَن یُس چیٖز وٕچھنَس منٛز پَسنٛد یی، سُے چیٖز چھِ تِم پَتہٕ کھٮ۪وان تہِ ٹھیٖک پٲٹھۍ۔ وۄنۍ ییٚلہِ بَچَن ہِنٛدِ خٲطرٕ بَنٲیِو تہٕ پانَس تہِ کھیٚزیو ضروٗر۔ بَچَن ہِنٛدِ صحت مند روزنہٕ باپتھ چھِ مٲلِس ماجہِ ہُنٛد صحت مند آسُن تہِ سٮ۪ٹھٕے ضروٗری۔ وۄنۍ اگر تۄہہِ سٲنۍ أزِچ ویٖڈیو ٹارِ کھٔژ، ویٖڈیو کٔرۍزیون لایک تہٕ پنٛنٮ۪ن باقی سٲتھیَن سۭتۍ کٔرۍزیون شیر۔ جان جان کومنٹ لیکھِتھ بٔرۍزیو ذایقاز کشمیٖری کِچنَس تِتھَے کٔنۍ لول، یِتھ کٔنٮ۪تھ زَن بہٕ تۄہہِ لول چھَس بَران۔ اِنشاء اللہ الرحمٰن یِمو نٔیِس ویٖڈیوَس منٛز تُہٕنٛدِ باپتھ بیٚیہِ کانٛہہ نٔو ڈٲلۍ ہٮ۪تھ، توٚتام تُہۍ تہٕ أسۍ اللہ تعالیٰ ہَس حوالہٕ۔ اللہ نِگہبان۔